Buenos días. Niños, tenemos visitas y vamos a recibirlos con un fuerte aplauso, ¿ya? A la profesora. Vamos a tener una experiencia muy bonita. Yo sé que han venido con esos ánimos de compartir sus conocimientos ellos y nosotros también compartir juntamente con ellos. Kanan niriyashqequi, huk willakuytaraq willapariyashqequi. Lorupaqwan nunapaq. Uneshi huk nuna kanaq piuninwan, tseshi loru montillapeq tse piunin ewar, tacrata mikukuptinlla, mana uryar mikukuptinlla rikanaq, tseshi tse loruqa tse nunata willecuptinna, tse piuninqa sikinta irecuptin, loruqa poto cosido, poto cosido nirnin puriquicallanaq. Tsenash, tseno quecallanqanchoshi wanurillanaq. Gracias. Oqta. Quechonqeqa. Qanchis. Quechonqeqa. Puwaq. Quechonqeqa. 11. Quechonqeqa. 12. Quechonqeqa. 13. Pikunaraq, maychuraq, imaraq. Pikuna, muraninman raslla yarqirayanki. ¿Ya? Kanan noqa exponiramushaq trabajo rurashqata equipo Purwawan. Pikunaraq, mechoraq, nunakuna, ayllukuna, antichaw, imanaraq tuki murukita, tarwita, papata, okata, mashwata murukuntsik. ¿Imanoraq ushan? Murukushun mana chakrantsik churuyänanpaq. Paylla. Paylla. Mira, parlakarunita munan. ¿Yapariyankimanku tsayman imallatapis meqequikunallapis? Ah, parlakarun, parlakarun. Noqa yaparamushaq. ¿Pikunaraq chakrachaw uryayan? Nunakuna, ayllukuna. ¿Mechoraq? Antichaw. Antichawmi. Mana antichawta rurarqayaptiqa uriyashqequi. Antichaw nintsikqa irkatam. ¿Imaraq? Tuki muruyta. Tuki muruytam murukuntsik. Tarwita, papata, okata, mashwata. ¿Imanoraq ushan? Murukushun mana chakrantsik churuyänanpaq. Murukushwansi mana chakrantsik churuyänanpaq. Bien, bien. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Yanasakuna, noqa kaqmi willarishqayki irka chakrapaq. Purwa papa wamrakuna kayan. ¿Pikunaraq chakrachaw uryayan? Aylluntsikkuna, papantsikkuna, mamantsikkuna murupakuq aywayan. ¿Mechoraq? Chakrachaw, irka chakrachaw muruyan. Chopi kaqta qali. ¿Imanoraq? Irkachawmi muruyan tukuy mikikunata, uqata, mashwata, papata. Qeshyay tsariptinmi papaqa ushakärin, chisu chisullam tikrakärin. Tsemi warmikunapaqpis kantsu allapa chuchu kaptin. Gracias. Ave María Purísima. Noqa Purwa oqam kä. ¿Pikunaraq, maychoraq? Irka chakrachawqa ayllukunam uryayan, familiakuna, runakuna. Ima, ¿mechoraq? Irkakunachaw. ¿Imanoraq? Imayka mikuykunatas muruyanmi, uqata, mashwata, ullukuta. Irka chakrachaw mana yaku chaqchomi tsaykunata muruyan. ¿Imanoraq ushan? Mana chakrantsikta murushqaqa, chuqu chuqu ranra tikrakurin. Watacho murushun huklla. Mana murushqa ranrakuna choq choq tikrakurin, amatsishwan. Paylla. Pero manam tapukuriyarqunkitsu. Noqachik tapuriyashqayki qamkunata. ¿Au? Qam, quecho atscam tapukuykuna quecan. ¿Au? ¿Imapaqraq parlarquntsik que ñawintsarerquntsik, imapaqraq? ¿Imapaq? A ver, ¿imanomi parlarquntsik quecho? Ah, ya, a ver. ¿Imapaqtaq parlakurerquntsik? A ver. Irka chakra. ¿Au? Irkacho chakra. ¿Imakunatataqshi tse irka chakracho rurayan? Uryayan. Uryayan. ¿Pikunaraq uryayan? ¿Pikunaraq uryayan, Kevin? Runakuna. ¿Más pikuna? Aylluntsikuna. Familiakuna. Familiantsik. ¿Y noqantsik? ¿Mechoraq quecantsik? ¿Runakunacho o ayllukunacho? Ayllukunacho. Familia. ¿Au? Tsekunataqshi shumaq parlakurerquntsik. Pero ¿imetaqshi tse irkakunachoqa murupakur qallantsik? Tamya charamuptin. Ñawintsarerquntsik que tamyantsik charamuptin, kanan aylluntsikunata, wakin runakunatapis willarishun y nishun. Kananqa tamyantsik charamurqunmi, ¿ima nishun? Murupakushun. ¿Mecho? Irkakunacho, tsutsinkunacho murupakushun, porque watanpaq manam kanqatsu ni papantsik ni oqantsik mana murushqa. Tamyantsik charamurqa, noqantsikpis kushi kushi karin.